ስብሐት ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ስሙያነ ክልኤ አእምሮ፤ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ፤ ቃልክሙ በተናግሮ፤ ስብሐት ለክሙ። እምነ ብርሃን ብርሃነ መጠነ አሐቲ ስርናይ፤ እለ አልበስክሙ ንግሥተ ሰማይ፤ ለወርኅ ወለፀሐይ፤ ስብሐት ለክሙ። ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎሕ፤ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ፤ ፀሐየ እምነ ወርኅ፤ ስብሐት ለክሙ። ኀበ ርኅራኄክሙ በዝኀ ወኀበ አልቦቱ መስፈርት፤ እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት፤ ሥላሴ ዕደወ ምሕረት፤ ስብሐት ለክሙ። ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ አመ በኃጢአት ቄሐ፤ ሐዘን ብየ አምጣነ በዝኀ፤ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ፤ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሐ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወጸወንነ።